Жили-были древние люди на Срединной земле, начинает напевно сказку Зоя Степановна Садовникова из села Сасыр Момского района. Ребята завороженно следят за судьбой главного героя, и, как в каждой сказке, добро всегда побеждает зло. Нян тарак бэй биддин никулкан, өмэн хутэлкэн бичэ, хунадялкан. Тарак хунадин эгден одиди хо, хо, хо ай, хо нод аси оча. Төӈкэри телевизору көечимӈэлти. Эрэв инэӈу би далилав Зоя Степановна Садовникова. Ноӈан Мома хо нод ахин, хаӈанамӈа, дёнтурамӈа, хупкучимӈэ, икэмӈэ нян «Эгден Мола» гэрбэ ансамбль руководителен. Зоя Степановна, дорова. Дорова. Элэ яв укчэндинни? Элэ укчэнэк хоя болла. Укчэндэй эмдэм орон, дюр учак укчэнэкэтэн гөникэн. Вот, орочимӈа тэгэтчэ бичэл, тарал оролкар бичэл. Өмэн орочимӈа хо гургэвчилэн, хо ай бэй бичэ. Гя-дамар хо нюк бан бичэ. Эрэгэр оралби бэригрэчэ. Учакалби бэригрэчэ. Өмнэкэн тачин-та өмэн учаки бэричэ тарак бэй. Нян тара учак илэ-дэ, илэ-дэ тэгэлэ-дэ хөрчэ, урэкчэр дерэндулитэн, окатал дерэндулитэн, урэкчэрдули оӈканикан, хо ай навталкан никул бу оӈканикан бивэчитчэ. Тар бивэчитникэн, өмэн учаку бакалдача. Ноӈман дэпки эмчэ өмэн хо бэргэ, хо ай таӈнялкан, хо ай учак эмдиди. Тар бакалдариди, тар учаки гөнчэ. Гя учак болла, тар бэринэ учак хо нюбука бичэ. Баликэ, никон яхалан баликэ бичэ. Нян бечеӈэ, нян никон ачча таӈнян. Тарав гөнчэ бакалдариди: О, гудей кеда. Идук эр эмэчэнни-дэ, гөнчэ, улгимичэ. Би эр тэгэнук, тэгэнук эмэддэм, гөнчэ. Ай оӈкодай бивэчиддэм, гөнчэ. Тара: Ями эр хи хо нюбука бихэнди? Ями ясалас ачча, баликэ, бөдэлэс нике, гөнчэ, бечеӈэ. Таракам тара учак гөнчэ: Биӈи хунӈи хо кэнели бэй. Мину эрэгэр дугваттан нинкамич, дугникан бадуваттан. Эсни-дэ оӈкокаватта, мину эрэгэр уйчивэттэн, гөникэн. Эрэгэр бэрин бола, томи-да эдэн бэриптэ гөникэн уйчигрэчэ. Ат мола колмы кэ бивэттэн, гөнчэ. Томи-да би эрэгэр бэрипвэттэн, гөнчэ. Тара: О, гудей кеда. Хо, хо кэнели никулкан бичэ бихэнди. Би-дамар хунӈи хо ай бэй, гөнчэ. Мину эрэгэр хо айич оӈкокаваттан, хо ай оӈколкан төрли илбэтникэн, мину ок-та эсни нюняватта, гөникэн гөнчэ, нян айич бадуваттан, дёлаккаг яг бидэн, урэкчэрдулэ бадуми мину эсни бадуватта, гөнни, халгань гиркаваттан, гөнчэ. Томи-да эр би хо ай бихэм, гөнчэ. Тачин укчэнмэтникэн эрэк учак некчэ. О, гя учак, юка учак гөнчэ: О, ай кеда. Хо ай хунӈилкан бичэ бихэнди. Би-дэ тар тачин хунӈи тачин бичэ бихэкэн, хо ай бимчэ, гөнчэ. Тарит-та бэргэ учак гөнчэ: Муттулэ эмэпли, гөнчэ. Мутнюн мутту бихиги хо ай бидин. Бэргэдинди-дэ, ядинди-да, гөнчэ. Тарак ылюундо хо ай бимчэ, гөнчэ. Удмун бихику. Эмэбдэку, гөнчэ. Тар тачин тала некчэ, тар учакнюн хөрчэ, бэргэ учакнюн тала. Тадук адида орал бичэл. Хоя орал бис бол тар. Ай бэй оралнин хоял бичэл. Тала хамуча эрэк бэринэ учак. Тадук одикор очалан эрэ орочимӈа эмчэ, оралби көетнэн. Көеттэкэн, өмэн орон хо нюбук орон бихивэн мяӈчича. Эрэк идук эмчэ, гөникэн. Беге хокан нюбука, бечеӈэ-дэ бичэ, гөникэн. Тачин гөникэн, оралнюми мутту илбэхэнчэ балаккалай. Тадук тар эрэк учак тар, эрэк учакол гадидин оӈон. Ньюкэн бодор некчэ, айич көетчэ. Ай, оӈко, оӈко гөникэн, яникан. Төми-дэ эрэгэр учак амарла ай оча. Хо ай таӈнялкан. Хо некэ. Иӈатан-да хо ай оча, бэргэчэ, бэргэчэ-дэ, дюлэски ӈэнилэ. Төми-дэ тачин гөвэттэн, гөндэн, мут абагат. Учикур, эди угаралди гөникэн. Угаралди некрэ. Некэн-дэ угари, я, айыс бада угаралди. Нян мө эрэгэр колукаӈдалди гөникэн. Учикасан хо нюбука один гөникэн. Тачин гөникэн некрэн муту. Төми-дэ итиклэ мутун долчиваттам, нян куӈалду-да. Укчэннэттэм тачин гөникэн. Төми учикалси эрэгэр бидир, этэн бэриптэ гөникэн, оралси эрэгэр бидир. Эрэв некэ, ичукэвэттэм куӈалду хупкутникэн. Дюр учик, учик уонук чанматтымутан. Төрэдэтэн гөникэн. Накады чуканит. Вот, куӈал хабденитэн. Мулагыраргы. Иӈэ. Эвэн куӈачан нечин биектэ. Эвэн куӈа. Эвэн куӈа иппиннэ болла. Би дялби урумукун. Он бу дялби долчиникан, ноӈарбутан некникэн, он гургавчивутан итникэн, көетникэн. Некрэн болла. Куӈа лагерьван, «Гарпанӈа» гэрбэ лагерьван эрэк. Книгачан нюрис, нюрис. Иӈэ, бу нюрит, нюрит. Яндык хулук куӈал лэттэттэн элэ. Урэкчэрдули ялавчиникан. Куӈа чалти күбүчээжин элэ. Яна орату. Орату бу, кучату бу. Орату бис, хо нөчэл. Хоя нөчэл диккат урэкчэндули. Эбэттэ тарав ичукэникэн укчэннэттэп куӈалду. Син хаӈаннаттап. Куклалбу. Ойгатан. Бэбэлкэн, ялкан. Он некэттэ гөникэн. Мяту нян, оран нандаван, осалбан. Ирилдэрэп, як, нанда болла? Нандыбычка. Некэттэ. Олдичаттап. Ян бу орла болду буличчи-да, ора явар куӈа. Эненти хо икэлэн бисни. Икэ бутунман хагран нёкадид-да, эвэдид-дэ, нючидид-дэ, икэл бутунман икэгрэн. Тар тадук би өмэн нёка. Муту эрэгэр икэгрэн. Тари нёка пастух икэвэн. Пастух, тарав би тик икэдим. Эррече кын хансалай, эмченнедин колодьым. Тадук чаю илури, дин матин тики урдим. Тыгыле би, би ара, кумину алача бидин. Ханды кар балури, дин матин тики урдим. Эгден оган чындо кын хонгы чар билбыдим. Тыгыле би, би ара, кумину алача бидин. Гөникэн, муту эрэгэр икэгрэн. Төми-дэ мут бутун дюра тара икэ, но, икэвэт. Ик куӈарап бутунни стадала илтэнин. Мут эненти, аманти муту стадала гургэлэн, гургэвэн бутунман хупкуттитэн, төми-дэ ноӈарбутан хоч некрэп, аяврап, гуденэп, нян би ноӈардутан икэв дукриву, энинди, нян аманди дёнтурду дукриву. Нян тик вот бу хурэлбур некэддэп, хупкучиддэп, ноӈаргичин стадала илбутникан, хурэлбур, няталбур кучукэн биӈситэн хупкуткэлдэ гөникэн, эвэн төрэмэн, икэлбэн, эдэтэн омӈар, эрэгэр хадатан гөникэн. Хупкуччэттэп, букатчан дюр хаӈаннаттап, икэвэттэп, кучукэрэптук урбут, да, куӈар-да биӈсивур икэгрэрэп. Нян мут эненти хупкуттин хаӈандат. Хоч айч хаӈангран. Орам көсчиникэн-дэ, яникан-да эрэгэр хаӈангран, нян кучукэн биӈсиннэр эрэгэр икэгрэн. Но томида нонон икэбэн харап, икэбэттэп. Би иненти, ини дуккутиҥи иниктим, кудьэйэ иненти гуникэн икэдим. Кудьэйэ ниенинти, оканайа ниенинти, орроччумҥала гургалчиникэн, мутудумҥала ылбытникэн, кудьяникэн иргыччэлэс. Мут хинуһу чугуйанэп, мут хинуһу чаябрап. Иккэн-иккэн хэдэнникэн, хэрэникэн, хаҥанникэн, ойо уоррам кусчиникэн, муту айы чии сукан чэлэс. Мут хинуһу чугуйанэп, мут хинуһу чаябрап. Ньоккаастатканньы биисиклэйи, ыбын туора мэнним кырабан, уппан илтии, аббаҕа илтии укчан дуҥутун, долчиникэн укчан чэлэс. Мут хинуһу чугуйанэп, мут хинуһу чаябрап. Инэҥэ долбонуникэн ууклар, Ойовваррам кустиникан, яучиникан, уксичайнги хуютникан, укникан, хабжаникан, ойов юмаддыл быйыл бо, очайыш бакалдагранди, о, ниенинти, о, тиктибигранди, о, ниенинти, о, тиктибигранди. Нюрити бурконгуккан бисиклеи, мургунси хоканай нгарин, хурулби хурулбан гуяникан, эркеникан икагранди. Нян бин гыччен икедаку, нян бин гыччен хеджендаку. Нян бин гыччен икедаку, нян бин гыччен хеджендаку. Зоя Степановна, нонап дёнтури ок дукрис? Куҥа биҥси нохсекчамбигси октагым дуккурар. Ымдык эграр никле консервлы яла. Тар биникэн 50 анҥаныҥ очаланджа. Аманди дукрив. Дюлэ дёнтури. Истиҥа гуникэн. Хо ни орачимҥа истиҥа гуникэн дукрив. Так, книга бисни. Тара дёнтуру. Нян эр дюлэг икэву иненти анирив. Тек хоя бичэдин дёнтурас коль? Тек хоя-та дёнтуралбу икэв одыдин. Куҥал икэвэттэ. Би хоч аяврам мэн төрэҥэ Эгден Мола. Хоя, хоч урэкчэлкэн, гуд урэкчэлкэн. Хо дэмҥэ, ымҥэ Эгден Молалкан. Томи-да бита тарав бутуман көетникэн эми дюкудук дукрив икэв. Эрэгэр ыстадыла муддугыт наваттыр. Куҥалбу илбэтникэн, хөруникэн. Тан лагерьлэкэн биһип. Куҥал хоч дяватта. Ыстадыла хилдатта бур. Гургэвчидэвур, ором көсчидэвур, явчидавур. Бутуман хупкуччэттэ, оросчум-галчумус. Хоч ай хупкуччэттэ. Эгден Мола ансамбль оптаҥан горолдын гул? Иҥэ, горолдын. 2015 анҥанидук мут нэкрит. Икэлди Эгден Мола ансамбль. Мут би нөҥилними. Ну, Анисия Степановна, Раиса Степановна, Акулина Степановна, нян мут никит, подруга никит, Атласова Надежда Васильевна, нян Наталья Григорьевна. Нян антар ансамбльлат куҥал биватта, куҥалду-ми хупкуччэттэп икэлбу, дёнтуралбу. Хэдев, ырыгын ортын, хоч аямат хэдедэвур. Эгден Мола гэрбэ икэ окал чисто гимнын, омнын рычын гол. Иҥэ, дюллэ никтуҥутар Эгден Мола гэрбэ икэ. Тарав бутун дюл икэвэттэ. Аям-нян икэвэттэ. Куҥал-да, эгден-дэ бэил. Хоч аям, эгден тарав. Кучукэн куҥаду эрбэчин эбэн төрэмэн икэвэн ичин хупкутми ай бимчэ химэргэндус? Икэч хупкутми ай би, икэч нян дёнтуралбу, икэв икэникэн хупкутми ай биваттан. Нян тик эстэ өвэн төрэмэн, омгут эстэ төрэвэттэ-ди. Томи-да омҥабуддан бу төрэнти. Куҥал энинтэн, амантан төрэрэкэтэн ай бимчи. Иҥэ, мэн-мэн укчэнми ай бимчи. Тарачин хупкутми ай бимчи. Эвэн төрэм, дю долан. Дю долан-да, никледа. Илэ вот бакалдами, ями. Өргө төрэми уй этэнэммор. Зоя Степановна, эрэк дюганиду Ысыах Олоҥхо Өймөкөнду Томторла бакалдарит, гөли? Таракам тала хоя ирбэчин, иҥэ монгобун гэрбэ конкурсал бихитнэ, гөли? Анян ещё мечакал бихитнэ. А тарбачин өтэл бихин гу, хи кучукэн бихиҥи? Мут кучукэн бихсэндэ ачча бихин тарачин. Иҥэ монгнуга я, ирэ, хагдилтакан ба я хар болла. Баргамачак гэрбэ бихин, гөли? Баргамачак, иҥэ. Баргамачакту хи нёрис, гөли? Нөстэ омолгачан нёр. Иҥэ, нёри. Хэбден гу бихин таракам? Хо хэбден бихин. Хо ай, икэн, укчэнмэт. Тара омолгачан бекерин. Омолга бу да хо тик никриди, икэриди тик. Хо икэлэн, хо хэдьэлэн. Тарав никми ай бимчи тик нөсэгчэрду, куҥалду хупкутми. Таракам-такан никрэм болла. Олоҥхо ысыахлан. О, талыһым никрэр. Дюллэ чаһар? Чаһар баргамачаку. Талай сиди никрэм болла. Хоканная мина хотни. Айыт хуй, хо айдикэн диби. Эгден тэкэн упэву, эгден тэкэн гөнэм, эгден мола упэву. Хинду-дэ эгден тэкэн бидэннэ, нөсэгчэн-дэ бисиклэе. Хо икэлэн-дэ, хо хэдьэлэн-дэ бихинди, бихино, хокнама. Мэн ытын укчэнмэтми этэн бэлипти. Бу укчэнмэтчэттик мэн долибур. Вот семьялат. Нуҥил бу бутун журһаары, эвэди төрэ. Кучукарыптык, курук чанматтык. Томи-да никол буными, хурэлбутни-дэ хупкучиддэп. Кучукарыптыкуй? Кучук. Хупкутми-дэ. Иҥэ, кучукарыптыкуйун. Тунуҥут гэрбэлни букатын-да никти, ника. Эвэди бу гэрбэл карбалла. Томи тарав утуман куҥалду никаттап. Эвэди төрэди. Төрэм хадатан гөникэн. Ями тачин гэрбучэл, ячал гөникэн. Зоя Степановна, эгден тэкэн бидэн хинду, дюлэски-дэ ичкэн муту өрэлдэвкэли, нян книгалби, дёнтуралби дукрали, икэврэли. Төҥкэри телевизору көечимҥэлти, эрэв инэҥу мут би хоч өрэлдэникэн Зоя Степановна Садовникова, эгден мола дукамҥа, дёнтурамҥа, хаҥанамҥа, икэмҥэ, Мома эгден мола нод асиннюн бакалдариди укчэнмэттив. Эрит мэн боривур мудакрап, аич билдэ дюлэски бакалданистала.